Ахшы болсун, сиз жангылыкъланы кезиулю бериуюне къарайсыз. Бу сагъатха Къабарты-Малкъарны жашауунда болгъан бир къауум магъаналы иш бла сизни мен, Жангуразланы Мариям, шагъырей этеме. Нальчикде «Эльбрусоид» фондда «Ана тилим — жарыгъым» деген атлы аламат эришиу ётгенди. Жаш адамла ана тиллерин, назму окъуй билиуде усталыкъларын да кёргюзтгендиле. Эришиулеге къатышханла ана тиллерин къалай билгенлерин да сынап кёргендиле. Жыл санларына кёре, къатышханла эки къауумгъа бёлюннгендиле конкурсну аллындан. Малкъар литератураны мурдорун салгъан, айнытыугъа къошумчулукъ этген назмучуларыбыз Мёчюланы Кязимни, Отарланы Керимни, Къулийланы Къайсынны чыгъармаларын да айтхандыла кёлден. Жюриде уа белгили къарачай-малкъар жазыучула, журналистле, устазла да болгъандыла. Дагъыда башлайды. Ана тилибизни сакълайыкъ, ана тил да, жер да, туугъан журт да, ала барысы да бирдиле деп, бютеу дуния бюгюн сагъайып турады. Ана тили ючюн жан атып турады. Ана тили болмагъанны миллети болмайды. Ана тили болмагъанны адамлыгъы болмайды. Ана тили болмагъанны адети болмайды. Ол себепден ана тилин билмеклик хар миллетде ол дунияда мамырлыкъны сакълау, хар миллетге да, ана тилге хурмет этиу, хар миллетни да, хар адамны да бирча кёрюрге керек болгъанын билдирген шартды. Бек башы, бюгюн былайда биз окъурукъ адамла, биз эшитирик адамла, бир аз замандан атлары айтылып, аладан назмучула боллукъдула, аладан кърал къуллукъчула боллукъдула, сыйлы адамла боллукъдула деп, биз алай ышанабыз. Ана тилни юсю бла кёп игилик кёрлюкдюле. Кёп игиликлеге Аллах жолукъдурсун. Огъурлу кюнде башлайыкъ. Эришиулеге къатышханланы хар бирине да усталыкъларын, фахмуларын да кёргюзтюрге ючюшер минут берилген эди. Ол заманны ичинде назмуну неда бир чыгъармадан юзюк айтыргъа, хунерлерин, фахмуларын да кёргюзтдюле. Тауларынгда ёсерге къанатларынг жетерле, сени сакълап турурла чалбаш ауушла, ёрле. Жерингде кёп ахшылыкъ эте, алай барырса, жигит халкъынга атап, билим терек салырса. Титирейдиле гюлле, тешиледиле чюйле, юй барады тёгерек, Жамболатха не керек? Оюшхунчу хар затны, тыйыгъыз Жамболатны. Тыйылмаса уа, тюйюгюз, тюйюгюз да сюйюгюз. Сюймесегиз, унамам, быллай къууанч сынамам. Сау бол, сау бол. Школчу сабийлени арасында биринчи жерлеге Баймурзаланы Каринаны, Толгъурланы Нуриканы, Рахайланы Алёнаны тийишли кёргендиле. Студентле арасында уа Геграланы Амир, Гуппойланы Самат, Жашууланы Темирлан алчыла болгъандыла. Бизни бериуюбюзге бёлюннген заман бошалады. Ахшы кюнлю къалыгъыз. Бюгюн Зольск районда 15 градус белгиленеди, Минги тау тийресинде 8, Тырныауузда 18, Бахсан, Чегем, Нарткъала шахарлада кюндюз 22 градус, Май эм Прохладна районлада 20, Терк эм Лескен районлада кюндюз 22 градус, Къашхатауда 19, Нальчикде 21 деп билдиредиле кюнню халына къараучула.